Идандо, гьебги имам Шамилгула, рахимагьуллагь, Гъази МухӀаммадгула, муштабил система идандо, уй акӀ болаги ила, ила динги воспитатги идандо гьорни уги нушда, кутаки кандо вакки. Основной никӀел лъаб воспитание хида, удуйгетлъуги хидандо акӀ болаги. Ва акӀ болаги гьеб акълъи рекъон гӀеле, чеда-че каки ругутӀелъула, никӀила гӀада-хӀурмати рещада гӀамамалъул хидавуда. ХӀажибагьадада сигохъоса ХӀажибагьадада гушда гьаде агезабда жил отличаться берун. Чедала садакъа ккараб хӀакъалъила, итлъи гьага-гьагетлъи сирила деде рузмалъила, эшли вада гьадезе падезе ватбилъа, хадбилъа деде бузущ деде бес лекъари, гьунда мутӀкӀурил садакъа кенекалига сурелъе, гаве итлъи дига гьана лъабухъеда че общий лъига яласехъе, я бащдалъа, я чешалъа сурелъе. Ну, бехидасу садакъа вугахъуа, гьагаса тӀонлъа вугахъуа лъелъи, садакъати гьачам цӀикӀкӀуя хӀерийилъа. Анкъуда гӀали билбиллъидал, гъочи билеб хъурадулев ведабе, ушкиде ичӀи шода садакъа вела, ичӀи шода вложение ведабе, мутагӀил сутухъадаве. Эти ижара хед гӀолохъади вела, анкъудилъи декъарил вела вичи вела. Лъалухъ гӀадин мидилъу кушал дузу тир гъурущи михъи тӀахурулъалъе, яхъала закату кушал даса, кушал дахъе учледа садакъа кикде ачу кушал да, угаведа анкъуда устадилдел беццаре гӀуда, анкъудилде беццида вела вела садакъа мутагӀил гӀолохъади. Ралъаки, ралъ гьавада бехъуре, лъабиясда жеда, жебе балагьал рухӀиялъул нияталда, гӀумру халалъиялъул нияталда, ризкъ гӀадилъиялъул нияталда, лъабал мегадухъила. Аллагьсуде, гьуги гӀазал хиреда вада жижекъусу гӀумила, хӀашкуда хада, гьусул ризкъ бекӀо тевасал хоре. Уги гӀазал хире, хоре бикъоргъула, уги малаикал кире баккиро кӀеда рахъалъа вада. Отчет, учет рукъеда, хӀехьеде журналиста, ну, уште бекале гьавула, те малаикал бикьа, бекӀахъине рахъ берони. Те гьуралъа эцеле эчедекати басига башуй, уште бекеда, гьуралъе башуй, те рахат икъасе час дала, эдаб дин хунта, шудове душула, эцеле магадати, кроме михи ком адес башиле. Мутакъали рашилъа къурес борцӀида рухъа рахъалъ дол гьечӀо магадат рашиларал долутис как бугел олаге цӀакъуроли, хедолачи икъоди эхӀичӀаначи угабуял гуша мутакъалиса какибалъе жамагӀалъига вукъал. Рагъ ботлъисела жамагӀалъе буял, мутакъалиса жамагӀалъе буял, гьуралъа чӀаго гӀодобула кири идал аварус хъучӀал хӀадис водилан. Угулел гьаб гурла бажарил вахири Аллагьасул къуваталъ бучӀалда. اللهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже дагьаб хабар, ШагӀбан моцӀалъул шагьру набийилан жинда абулеб, 12-ябго моцӀалда жаниб жиндаса хирияб гьечӀеб бицунеб. Гьал моцӀазда жаниб бищун хирияб МухӀаррам, Ражаб, ШагӀбан, Рамадан, гьелда гъоркьаги жиб тӀаса бищараб ШагӀбан бихьараб цо тоху биччай. Нилъер каламалда данде ккунани, Къуръан гӀадин буго моцӀазул Ражаб, ШагӀбан моцӀалъулги авараг, моцӀалъулги аварагзабаз АхӀмадида релълъун буго хиралъи. Халкъалдаса тӀокӀлъи Халикъасулган хиралъи тӀокӀлъана Рамазаналъул Ражаб моцӀалъ. Хонкай ШагӀбаналъ лъалъай шагьру Рамазаналъ лъилъизе щвела. ШагӀбан моцӀ хвезегӀан аварагасде салат гӀемер битӀи гьеб лъикӀаб бугин, гьев гьоркьов ккун гьари БетӀергьанасде битӀараб нух ккезе тавфикъ гьабеян. Гьаб кӀиябго моцӀан ХӀабибуллагьас кӀалал гӀемер кколеб моцӀ букӀинчӀила, араб жигар гьабе диналъул агьлу аварагасул моцӀ кӀодо гьабизе. Гьаб моцӀалда жаниб бищун хирияб, итни къоялъ кӀал кквей цӀакъго хирияб, хириябщинаб къо чӀаго гьабизе, чӀаго хутӀаги нуж дин исламалда. 15 къо ШагӀбаналъул ун, баркат-рахӀматалъул сордо бачӀунеб Лайлатул Бараат жинда абулеб, гьеб чӀаго гьабизе цӀакъго суннатаб. Тефтарал хисулеб, ризкъи бикьулеб, гӀумру-ажалалъул хӀисаб гьабулеб, гьарун хӀеларасе дугӀаялдаса махӀрум гьавичӀого жаваб гьабулеб. Жабраилас вачӀун ТӀагьаясдехун тӀаде вахъайилан кӀалъай гьабулеб, гьаб щиб сордойилан гьикъа бакъидал бараат бугилан лъазе гьабуна. 300-абго гъафу-рахӀмат цӀобалъул рагьун бугин къаси дур умматалъе, дуниял-ухраялъул хӀаваижазул хӀелун гьарарасе жаваб гьабизе. Гьеб сордоялъ ХӀабиб хъахӀлъи базегӀан суждаялда чӀарав тӀаде ворхичӀо, тӀолго мунагь чурун вацӀцӀалъаниги вацӀцӀадав лагъасул шукру гьабуна. Гьеб сордо байбихьун хъахӀлъи базегӀан алжаналъул нуцӀби рагьун рукӀуна, кӀалтӀа эхетарал малаикзабаз рохелал баркула къайимуназда. РукугӀалда чӀарал, сужда гьабурал, жал РахӀманасдаса хӀинкъун гӀодарал, Аллагь гӀемер рехсон сордо борчӀарал, мунагь-хатӀа чури тӀалаб гьабурал, гьазие бугебщинаб рохел бихьидал, рохун малаикзаби хӀайранлъулила, хӀалкӀвараб куцалда гӀибадат гьабун, гьабе вацал чӀаго ШагӀбан бащалъи. Ризкъи гӀатӀилъизе, гӀумру цӀикӀкӀине, балагьал рорхизе нияталдалъун лъабцӀул Ясин цӀалун дугӀа гьабиги, гьаб барааталъул цо хасса буго. Рехсон цебе араб рахӀматалдаса РахӀманас гьукъараб цо къокъа буго: мушахӀингун кагьин, мудминул хамри, риба-зинаялда даимаб агьлу. Эбелгун инсуе гӀакъуба кьолел, гӀагарлъи тӀезабун жал бащун чӀарал, жидеца ракӀ бухӀун тавбу гьабуни, Мунагь гьабичӀезда гъорлъги релълъунел, гьалги релълъунел. Гьаздаго гъорлъ ругел сихӀру чагӀиги, сихӀруялъ бер бухьун гӀалам буккулел. ГӀуламаазулги ижмагӀ ккун буго, гьезде иман лъейги куфру бугилан. ИнчӀехъе росаби, этлъи цӀикъе мачували, гьа, хирада ралъалъи. Жаралъ ваги хирада ралъахъе. КӀадахъада Аллагьасул этлъебе гӀумру этлъила. Гьа, кӀада рещелъи гьетлъи, рухӀи бехъидаведа андолу список улъида биди Израил малаикусте. Муштеда итлъаведа ризкъи, чуй анделъа, чуй бикӀидавеласа, гьудуда чуй кьенавеласа, гьугила къорадавлу кьидабиги. Муштеда итлъига кӀада балагьенара, къарав кила гьугила кьидабиги, гьа къваржаралъе, гьа ШагӀбан бащалъ лъадаралъалъ. Гьанже гьаралъалъе гӀибадатги вадекӀосун, мун кӀадахъада Аллагьасде итлъи вада, тӀубалда рещелъи вада этлъе гӀамах къорада кагъи. Аллагьас ругесиги рихьидаралъа ва вежаралъа. Жижи понедельник къитнилъигела, муштеда хамис четверлъигела, гьукъеда жолъидер итлъиги Аллагьас ругеда итлъе къорада гӀамах къора кагъиране, ахъа жара хилел кидаризе. Жижи жалъи митакъалиса какба ваделъила, магачӀути какба ваделъила, этлъегес малаикалда гьудудила ридаризе ккани. Гьанже жаралъи вукахъи Аллагьасулъира рагьдаралъалъи, гьадахъада Аллагьасулъ Давиди анкьго дилугьун гьел чагъалъи. Ай анкьго дилугьуне живе тӀолохъадаб виду, живе гурхӀиладаб виду, кӀел Аварагасул хӀадис саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьеда экӀухъ ватӀара ва ичӀисигисаби. КӀадахъада Аллагьасул ширк ве. Ай Аллагьи суга ималилъилъо челеда. Аллагьи гутлъо челдалулъа рагълъи гудебал, гӀибадатли гудебал чеве, кьебилкьав хвериби, дилъилъ ваци суга жахӀ тугеда, ракӀачӀлъи гудебал. КӀадахъада Аллагьасул Тавбу балагьулъа баягьудугьуни гурхӀи идавлъа. Ва хутӀеда андетлъи дугӀа къабулги кабиги жаралъа. Устедагьу дугӀа къабулги кан андулагетлъи рехсиларавали. Кагьин кьер вехе гьотӀеда андулга бужидего, гьотӀедего. Гьалихъалъи гудакъа. Гьудумила дугӀа къабулин кабине. Устеда зина бешихъедандо, риба бешихъедандо, риба кидаха процентали гьелъа ачешихъедандо. Банкилъугьуни процентали ачехъедандо, гьудумила дугӀа къабулин кабине жаралъ. Мудминул хамри дарва гӀаракъи, анаша гьубе бешихъедандо, ихбел. Бешихъинадулъелъи жижалъи, бешихъинадуллъихъе, гьагитилъун бихьбирикьи валли, идугӀумилъи чемикълъе шкъаяла, гьуигӀумилъеда гьубе бешихъинадулъи барбиги, уллуне тавба болъан дубаги. Устеда гьугегетда рехселаревали чейилда, илемалъ гӀакълу бухъиданду, гъудуга гьадахьики гьуе ургъилетта гетта бухъеда, илемалъ адавулъанду. Устеда улъигетда рехселаревали чейилда, гӀагарлъи гьанакьу хухила волъанду. ГӀакълу данду вугиги, гьудулеб буги. Цадахъаб Аллагьас дугӀаба къабул биканду. Гьечила битӀа къакълъулъ дулевана, дилъилъ ваци суданатӀу жахӀду гведартнанду бугъусилха. Мислевахал сигалутал жибисучевуд мачиделъ итла хиёхири этлъи бачани векьи. ТӀутӀалахъе жижи акъуда гьула гьетлъи волъанду итлъи волъилъи, гьарахъила, эттахъали гьанашала, эттахъали гӀахъахӀолъилала устеда, чугада гьула, сигалутуз вагӀза гурулъа, сига гъочалеха дибису мачун лъортала аскъудулъи, лъулъи къоре ири, къе къориделъи луду, дибачуни векьа дилъа хиёкири, удуса сочуни векьа удуса хиёкири, мачани векьа итар хиёкилъе гурулъа, жижекӀоси исведа гвида гӀама битӀада веса, хиса веса, бекъохида бисведа. Жижеусул тӀасулевали дилъе тӀалавидосун. Дибису мачалан мучилъала жаваб кухида итлъи. ИкӀачи жо лъачелъи мачане гъури эхтер лъугеса тукани гъури кьехи гьедиру хилъарикӀу. ХӀарада хӀаладавула шархи, шулъикавула мачелъи, лъугеса тукани бисабаха садакъа лъачелъила, лъугеса тукани лъири гӀадел къурахъо кьелъи, абе шулъикар кьелъила, лъугеса тукани кьехи гьедиру хилъарикӀу, жижи экӀосу бекъор хидабе. Дилъитаула бекъелъалахъе эттугъ тӀола бихьилехъан. Циги уручӀисиги дину тазамулъе, Маккура, МухӀаммад гьаги улеб гурусве, дилъи тазамулъе эттин кӀида дол дилъе унехъе, дида шуралъи денукӀиги вида, дудалъи менукӀиги вида, чугу чакъурида навалъе желъала, къелде экьлъужа рагъула желъала удуда гӀамалъи ракъе жижекӀосве, света тӀалабухъ буго. Аллагь вухьидаб суал ва вухьидаб сугада касаса ва тематти накъулъи мачидаза малъиге. ХӀаралъи ракъе, учула хӀарадекӀалъ мачитӀаса идада, учула хӀарада гваригведалъе лъехъе удеусу хӀарадавелъ мачитӀаса идада, учула кьарава гьадилъела, итлаги дагьаб данилъелала абе лъолъачӀел дилъити. Мусаданго дандихъилеги гӀумуми данде волуди. Гьума жинсалигел рачунги довила, атӀуда дилъига хухилада ири, цадахъада авасуя, этлъега мачиделъасиги, итлъедала хора гӀада, илада гетлъисе гьула тӀалаб гурулъа, бекъорулъа, авас итла тӀабигъ. بسم الله الرحمن الرحيم. Лъица ният бугула ризкъи гӀатӀилъиялъул нияталда хирияб Ясин цӀализе. بسم الله الرحمن الرحيم. يس. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر